Yeah, man. What a ring! Captain. Yes, man. Here at the cemetery. Wow. Damn. This is a big one. I like it. Huh? But I don't want to live in it. It look good, but I don't want to live in there. I don't know if I want to live in there. Not that. Fine. Eat early. Correct. This is what, this one, this is what. Coming straight through. Right there. Right there. You step on the thing there, Mister Lucas, man. You broke the thing, man. What we are doing next life, we broke. Boleh bahasa ni, apa ni ya, bro? Ain't no mother, bro. All right. Yeah, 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 yeah. No, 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 make it run over me. One is here. Right there, Dada. Right there. Straight in there. And I cross it over. Right there, Dada. I'm not sure I don't want to do that or I don't want to make it pale. Hold on. Not sure I don't pick this up from there. We'll take a nice deep break again. We'll be right back. Thank you. All right. Yeah, yeah, Javier, yeah, let's go. Easy, easy. I feel it, I feel it just now, man. Son of a bitch. Right there. All right, come right back later. This is the final resting place.